Koyɛlɛ Eku, biza bɛ anu. Eza noko dahuu da bɛ ase. Kɛ Koyɛlɛ Eku, yɛmɛ yɛahule yɛagyinla kpundii. Na sa kakra kɛ bɛmaa nu a, anwo bɛayɛ se a maa yɛ. Na Solo, ɛkɛ mesɛlɛ Nyamenle nyilalɛ meamaa bɛ. Ɔyila bɛ dahuu wɔ Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ bɛgyi ɔ nzi na bɛdie Nzema maanle la. Na mekakye kɛ Annor Adjaye nee yɛ awulae arelemgbunli mɔ bɛ muala kɔsɔɔti bɛhɔle meeting ɛnɛ. Bɛbobɔ bɔ bɛ bo. Edwɛkɛ mbɛlɛ kɛ bɛse bɛnze Tumivolɛ Kaku Aka biala. Na mɔɔ tane mɔɔ wɔ Adoabo la, ɔdaye ɔlɛlɛ mbɛlɛ ne a. Yɛɛ maanle ɛnze ye. Mɔɔ bɛdwu bɛdo ɔ nwo zo na mgbanyima noko bɛnze ye subane. Na ɔmaa ne sogya ɛra ne ziele ye amanhene la. Yemɔ yɛɛ ɔdaye bɛze ye a. Nti Annor Adjaye a lɛ Dwɔmɔlɔ azɛlɛ ne a. Na mesɛlɛ bɛ kpalɛ. Edwɛkɛ kɛmɔ Annor Adjaye bɛka zɔhane bɛyɛ mɔɔ ɔnyɛ yɛ ya. Ɔboalekɛ awie biala mɔɔ kɔhɔ sukulu mɔɔ kɔpase kpalɛ la, mɔɔ ye kɛlata di munli la, ɔtu adenle, ɔtu adenle. Bɛlɛ bɔbɔ aluma kpalɛ a, ɔboka nwolɛ. Na Annor Adjaye hɔ university kɛ nyɛ ɔnze hwee. Yɛɛ meka mɔɔ Annor Adjaye ne mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ la, bie a ne ɔdenle azɛlɛ fane nwiɔ. Mɔɔ akɔnyia arelemgbunli ɛngɔ council, yɛse odikulo mɔ kpooti biala ɛrɛla council. Na bɛbiza ye kɛ azɛlɛ mɔɔ ɔse ɔdaye ɔlɛ la, ye nwolɛ ngɛlata wɔ ni? Yeka yɛɛ mekpondɛ awie simanli kpakpa mɔɔ se ye nana le simanli na bɛangua ye nana nye anwo la. Na ɔze Nzema tetesɛm la. Yemɔ yɛɛ mekpondɛ na yɛabiza Annor Adjaye zɔhane question ne a. Na mmom Koyɛlɛ Eku, memaa bɛade ye wienyi kɛ Bɔnyelɛ azɛlɛ deɛ ɔnle politics. Nti bɛha bɛhile Annor Adjaye. Bɔnyelɛ azɛlɛ deɛ ɔle tete dedee na Kwame Nkrumah ara ado ye. Kwame Nkrumah ɔnwunle ninyɛne mɔɔ wɔ zo. Mɔti saa ɛnea Ghana map ne anu a, Bɔnyelɛ duma wɔ nuhua. Ɔle azɛlɛ bie mɔɔ ɔdi munli. Mɔɔ Kamerɛ Kunsa bɔle nvunvu anle. Na ɔnwunle kɛ ɛke yɛɛ metɛnla a, kenle bie ɔbalua me nwo zo na Nzema ne ayɛ Nzema. Mɔti yɛ ninyɛne mɔ bɛandɔne azɛlɛ. Eza mesi zo bieko, bɛandɔne azɛlɛ. Azɛlɛ bɛndɔne ye. Saa Annor Adjaye nee arelemgbunli mɔ kpooti mɔɔ ɛnɛ kenle ye bɛhɔ bɛyia la, edwɛkɛ mɔɔ bɛha ye kpooti mɔɔ ɛvinde do kɔ azo la, medeɛ ɔyɛ me ya na ɔyɛ me ɛzelekɛ. Na mekpondɛ simanli ko mɔɔ dɔ se tetesɛm. Yɛabiza Annor Adjaye kɛ, yɛ nee mpele, ɔmaa yɛ muala kpooti yɛhɔ yɛyia Akufo-Addo anwo lɔ. Na yɛye yɛ ngɛlata. Yemɔ deɛ mekpondɛ ɛlɛ. Se yɛkɔyia Akufo-Addo anwolɛ ne a, na sɔlɛ a ɔye Nzema map ne ɔto ɛkɛ. Na medame noko meye me land deɛ meto ɛkɛ ne a. Ɛnee nuhua mɔɔ bɔ ɔgu ɔ nwo anwo zo la, ɛnee bɛva bɛmaa, ɛnee yɛlɛba. Na ɔde ɛke ala yɛɛ ɔlɛfutu a. Ɔde ɛke ala yɛɛ party ma ɛlɛboka ye afutu a. Ɔmmafutu ko. Bɛha bɛhile Annor Adjaye. Ɔmmafutu ko. Na ɔmaa Nzema ne anwo dɔ ye. Na Nzema ata ye deɛ ɔ. Yɛyɛ biala a, ɔnrɛhola yɛ tɔne. Yɛnle fɛlɛ, yɛnle kpanwo, bɛbubu yɛ bɛmaa menli di a. Yɛnle fɛlɛ, yɛnle kpanwo, bɛbubu bɛmaa menli di a. Mɔti bɛdendɛ bɛhile Annor Adjaye, ɔ nee ye arelemgbunli mɔ. Saa bɛnlɛ ngɛlata a, ɛnee bɛha bɛ nloa bɛdo nuhua koonwu. Na mmom, aleɛ mɔɔ bɛli dedee, dedee, bɛangola nwolɛ debie biala yɛ. Ɔ menle ɛra a, bɛgyakyi nuhua koonwu, bɛmaa yɛ muala yɛha yɛbɔ nu yɛli aleɛ ne. Bɛmaa yɛ muala yɛha yɛbɔ nu yɛli aleɛ ne. Na aleɛ ne, ɔnle sonla ko deɛ. Bɛmɛ bɛ ko yɛɛ bɛkpondɛ a. Mɔti bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu. Bɛkulo a, bɛva bɛ ngɛlata. Yɛdeɛ yɛva yɛ deɛ. Tumivolɛ Kaku Aka va ye deɛ. Na yɛ muala yɛyia Akufo-Addo anwolɛ ne a, ɛnee the whole Abibile maanle ye anu, yɛyia, yɛnwu nuhua mɔɔ ɔlɛ azɛlɛ la. Ɛnee yɛpɛ zolɛ. Na ɛfa Aviremɛ ne ekyi a, wɔbobɔbo. Ɛnee wɔdɛnla bɛlɛka edwɛkɛ mɔɔ bɛdabɛ bɛkulo la. Annor Adjaye ɔdaye ɔ nloa so Dwɔmɔlɔ. Ɔ nloa so Dwɔmɔlɔ, ɔdaye ɔkɔkile Dwɔmɔlɔ kɛ bɛmmadi abisa, yɛmɛ Bɔnyelɛ yɛdi abisa. Meka meahile bɛ maa bɛade bɛ mɔlɔba mɔ. Bɛnlea bɛ ngɛlata ne mɔ, sukulu mɔɔ bɛhɔ bɛwie. Bɛnwu ye kɛ ɛlɛ ngɛlata yɛɛ ɛkɔ gyima nu a bɛfa wɔ la. Bɛnlea mɔ anwo edwɛkɛ bɛli. Na bɛgyakyi arelemgbunli sɛm ne. Na bɛnze tete sɛm. Bɛnze tete sɛm. Ebia tɛ kpanwo mɔɔ ɛbua ne saa ɛdi ɛdi. Yɛ ebia ye deɛ ne, yɛandɔ ye wɔ debie kɛ ɛfɛlɛ ye kɛ Kosoke. Yɛangɔ gua, yɛɛ yɛhɔ yɛhɔdɔle a. Yɛangɔ magasin, yɛɛ yɛhɔ yɛhɔdɔle a. Ɔle tete bia mɔɔ sunsum wɔ nu. Mɔti yɛkpa bɛ kyɛlɛ. Yɛbakpa bɛ kyɛlɛ. Meafa bɔ nyɛnle azɛlɛ ne. Bɛdwo bɛ lu nu kɛ Annor Adjaye deɛ ɔ. Annor Adjaye, tɛ edielɛ ati, mengɔle ɔ nwo kɛkala, ɔse ɔnze me. Ɔliele me ezukoa. Yɛɛ ɔliele me Castle Bridge adoba mɔtwɛ. Yɛɛ ɔliele ezukoa million 18. Yɛɛ ɔliele yɛ ali. Nea ahe yɛahile ye kɛ akɔtɔne yɛ bia ne. Yɛ muala yɛwɔ nwolɛ. Mɔti me deɛ mesɛlɛ bɛ politics ma, bɛye bɛ nwo bɛvi nu. Bɛmmasɛkye bɛ animnyam. Bɛmmasɛkye bɛ animnyam. Saa bɛwɔ NPP a, yɛ muala kɔɔti yɛwɔ NPP. Noko yɛnva awie agyapadeɛ yɛnzoa. Yɛnnie, yɛnga kɛ ara ne dɔ. Yɛle menli, yɛka mese, ɔmmatɔne yɛ. Annor Adjaye, ɔmmatɔne yɛ. Ɔmmatɔne yɛ, na azɛlɛ ne tɛ ye deɛ ɔ. Azɛlɛ ne tɛ ye deɛ ɔ. Tɛ ye deɛ ɔ, na ɔmmatɔne yɛ. Awozonle mɔɔ bɛwɔ azɛlɛ ne azo kɔsɔɔti, bɛnze ɔdaye Annor Adjaye. Bɛnze ye. Mɔti mekɔ yɛlɛ Kuma. Mese bɛ pi, kɛ bɛboa yɛ, bɛzua Tumivolɛ Kaku Aka. Bɛmaa yɛsɛlɛ yɛ Nzema maanle ne. Na Annor Adjaye mua, ɛdɔnlɛ ne a yɛwɔ ne yɛle mgbonli. Ɔtɛbɔ ɛ nu a. Ɔtɛnunlu ɔ nwo nɛtɛn. Ɔtɛnunlu ɔ nwo. Na saa na ɛtɔ nunlu ɔ nwo a, ɛkola ɛ nee ye di nkɔmmɔ. Saa na ɛtɔ nunlu ɔ nwo a, ɛkola ɛ nee ye bɔ adawu ɔ. Saa na ɛtɔ nunlu ɔ nwo a, ɛkola ɛsele ɛkile ye ɔ. Ɔti ɔtɛmua ɔtɛkile yɛ. Yɛyimia ye dɔlɛ ɔ nwo. Yɛdayɛ noko yɛse, yɛdayɛ yɛle yɛ debie wɔ ɛkɛ. Mɔti yɛsɛlɛ Akufo-Addo kpole kpalɛ kɛ ɔnlea, ɔvɛlɛ bɛ, ɔbiza bɛ ngɛlata bɛlɛ ye la. Ɔvi ɛnɛ mɔɔ melɛ metendɛ la, saa ɔte me ne a, ɔvɛlɛ bɛ. Ɔfɛlɛ bɛ na bɛanyia ngɛlata biala, ɛnee ɔpɛ bɛ edwɛkɛ deɛ ne anu. Ɔpɛ nuhua. Na ɔmaa nɔhalɛ biala mɔɔ la court la mua kɔɔti ɛvinde bɔkɔɔ, na ezukoa yɛɛ bɛlɛtwe bɛmaa court maanle a. Ezukoa yɛɛ bɛlɛtwe bɛmaa court maanle a. Ezukoa yɛɛ bɛlɛtwe bɛmaa court maanle a. Ezukoa yɛɛ bɛtwe nuhua dededede na saa bɛtwe nuhua na bɛkɔ ɔku a, ɛnee nyɛvolɛ bɛva adeɛ ne na ɔnwɔ yɛ boɛ. Nyamenle anga ye zɔ. Nyamenle anga ye zɔ. Ɛbɔ nu awozonle kɔsɔɔti, bɛanga ye zɔ. Azɛlɛ mɔɔ yɛ nenya mɔ azonlezonle zolɛ la, bɛanzonlezonle mgbane. Nenya mɔ bɛbɔle bia ne anwo bane nee azɛlɛ ne anwo bane la, bɛnlea Annor Adjaye bɛandu nu ɛnɛ, bɛnlea bɛandu nu ɛhyema. Ɔse ɔdaye ɔlɛ edwɛmɔlɛ ne a. Ɔdaye ɔlɛ edwɛmɔlɛ ne a, yɛdi abisa ne ɔmaa ɔngye yɛ ɔngua. Ɔdɛnle ne a yɛva party, yɛva police ma yɛnwunwula yɛ dede, yɛva sogya ne nzo yɛnwunwula yɛ dededede. Ɛnɛ ne yɛvolɛ bule anwea ne nso a. Annor Adjaye ɛza tɛtɛnla dekɔ zo, ɔtɛfɛlɛ bɛ, bɛtɛnwunwula yɛ. Bɛbobɔ bɛ bo. Bɛdabɛ mɔɔ bɛbobɔ bo ye la, bɛla danger. Kɛ mehile bɛ. Bɛla danger, koyɛlɛma. Bɛmaa yɛgyinla pi. Bɛzua yɛ kpalɛ. Na Nzema ne ɔlɔ menle. Na tɛ Annor Adjaye deɛ ɔ. Saa bɛnze Kaku Aka, ɛnee bɛvi Kaku Aka azɛlɛ zo. Bɛvinde bɛhɔkyekye maanle fofolɛ. Bɛvinde bɛhɔ bɛhɔkyekye maanle fofolɛ. Bɛkɔ bɛ nana mɔ ɛleka mɔɔ bɛvi mɔɔ bɛ nee bɛ ɛra la. Bɛhɔ. Gyule ɔmaa mɔɔ bɛdabɛ bɛadu yɛdayɛ. Bɛvi ɛkɛ ne a. Bɛhɔ. Mɔti me edwɛkɛ ne amuala, Nyamenle yila yɛ kɔɔti. Na ɔmaa yɛ anwosesebɛ. Na yɛnzulo bɛ. Nyamenle angomekye ala yɛsulo ye a. Ɔboalekɛ Nyamenle a sie belemgbunli a. Nyamenle yɛɛ sie belemgbunli a, yɛ Nzema ne, Nyamenle ɛlɛdi yɛamaa yɛ a. Tumivolɛ Kaku Aka, Nyamenle bedevinli ne ɛbɔ nwo bane. Ɔva ye konle tɛladeɛ ne ɔwula wɔ, ɔva ye kyɛlɛ kpole ne ɔzoa wɔ, ebia mɔɔ ɛde zo, awie biala ɛngola ɛndu wɔ ɛnvi zolɛ. Yɛɛ wɔ ɛbali konim noko. Amen.